Ekpe Efik Iboku. Edi mfịn emi. Ete. Idiana ya. Edinam. Enye enyịn idiana kpa nti mme usọrọ. Longevity. Yari tambo. Nne mi tiere mi. Yari tambo. Wira ko yara tambo. Abasi. Ame mana ko na. 24 plus. Iya, di tam situ, Pak. Owi bok gaman. Owi bok gaman, Pak. Iya, di tam. Eyen, nkadian do, mkpri mkpọ, mkpatan̄ mkpọ. Nkeme. Enye ke ida idem. Inọ fi, ada akama ufọk. Agama esi. Enyo. Ino fi. Ara no toni ga. Ara no toni. Iga ko de ma ko fori igbo mi o. Tutu e kure. Tutu e kure. Tutu e kure, iga ko de ma ko. Agbara wa ri bo bo bi boro me. La sisi. Enye mi yo. That's civilized fast. Kûbak ekpe.